Deuteronomi bung 23. Toupa mite a pon posian ah. Chiltang kitam ahihkeileh zahmoh atkhiak mi kuapeuh Toupa mi kikhawmte lakah a tel ding ahi kei. Toupa mi kikhawmte lakah sawnta a tel ding ahi kei. Sawn sawm tanin a suante Toupa mi kikhawmte lakah a tel ding ahi kei hi. Amonte leh Moabte Toupa mi kikhawmte lakah a tel ding uh ahi kei. Suan sawmna tanin a lak ua mi Toupa mi kikhawmte laka a tel mahmah louh ding uh ahi. Aigupta gam apan na hong pawt lai ua tanghou leh tui a a hon na dawn louh ziak un leh a hon hamsiat dia Mesopotamia gam a Pethora Beor tapa Balaam a goih ziak un. Himahleh Toupa na Pathian un Balaam thu a ngaikhe nuam kei. Toupa na Pathian un nou a hon it ziakin Toupa na Pathian un huai hamsia nou adingin vualzawlna a suaksak zaw hi. Na damsung teng un a khamuanna ding uh leh a lohchinna ding uh na ngaihtuahpih ding uh ahi kei. Edom mite na kih ding uh ahi kei. Na unaute uh lah ahi ngal ua. Aigupta mite na kih ding uh ahi kei. A gam ua mikhual na hih tak ziak un. A suan uh thumna apan Toupa mi kikhawmte laka a tel ding uh ahi. Sepaih giahphual kep sianthouna. Na melmate uh dou dia giahphual na sat chiang un thil sianglou chiteng apan na kihuikhiak ding uh ahi. Na lak ua kuapeuh zan chiang a amah apan chi a pawt ziaka thanghuai a om uleh giahphual apan a pawt dia giahphual a lut nawn ding ahi kei. Himahleh ni a hong kai chiangin a kisil dia, na nitum chiangin giahphual ah a lut nawn ding ahi. Giahphual polam ah zun leh ek a thakna ding mun na sep ding uh ahi. Na vanzat lak uah nin luahna na nei ding ua, huchi ahi ding a, hichi ahi ding a, na dailen chiang un huaiin lei ah na khuak ding ua, zun leh ek na thak uh na vuk nawn ding uhi. Toupa na Pathian un lah na giahphual ua nou hon humbit ding leh na melmate uh hon pe dingin a hong tel ngal a. Huaiziakin na giahphual uh a siangthou ding ahi. Huchilou in zaw na lak ua thil sianglou a mu ding ua hon paimangsan ding hi. Dan tuamtuam. Na kiang ua sikha a pu a hon taikhiaksan na pi kik nawn ding uh ahi kei. Na omna ua a deih pen a tel peuhpeuh ah na lak uah a om sam ding ahi. Amah na nuaisiah ding uh ahi kei. Israel tanute lakah kizuak a om ding ahi kei. Israel tapate lakah leng pasal kizuak a om ding ahi kei. Kizuakna man hiam, tokoman hiam, thuchiamna dingin Toupa na Pathian in ah na tawi ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh adingin thil kihhuai ahi. A pung delhin na unau na leitawisak ding ahi kei. Dangka lamah pung hiam, nek ding lamah pung hiam, bangpeuh a pung delh a leitawisak louh ding ahi. Gamdang mite bel a pung delhin na leitawisak thei ding uh. Himahleh na unaute a pung delhin na leitawisak ding ahi kei. Huchiin na va luah ding uh gam a na khut ngakna tengteng uah Toupa na Pathian un hon vualzawl ding hi. Toupa na Pathian uh kianga thu na kichiam uh sawt hal louin na pe pah ding uh ahi. Toupa na Pathian un lah hon phut ngei ding ahi ngal a, khialin na moh kha ding uh hi. Thuchiam lam a na kidek uleh nou adingin khelhna ahi kei ding. Na kam ua na pawtsa na hih ding uh ahi. Ut thu a thillat na kam ua na chiam uh Toupa na Pathian uh kianga na chiam bang ua na lat pah ding uh ahi. Na invengte grep huan a na hoh chiang un na deih zah uh na ne ding ua, himahleh na seng ua na guan louh ding uh ahi. Na invengte buh lai mun a na hoh chiang un a vui na khiak thei ding uh, himahleh na invengte buh ding lai ah koite na zang ding uh ahi kei hi.